Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango wa 4. Musa anaatha Aiziraeli magwire malagizo. Musa akienderera kunena akiamba, Vikara henwi Aiziraeli, hegani sikiro musirikize amuri na malagizo nimufundishago. Gagwireni, ili mupate kuishi na mwadime kwangira na kuihala yo its'i muip'ewayo ni Bwana Mulungu wa akare enu. Musingeze hedu kuhunguza cho nimulagizacho, ela gwirani amuri za Bwana Mulungu wenu nimup'azo. At'u ninwi mwaona na matso genu go Bwana arigogahenda ko Baali Peori. Iye waanonga-nonga at'u enu osi mariomuthuwa Baali, mulungu wa Peori. Ela nyosi muriomugwira Bwana kumunya mu moyo hatha vivi. Lolani, nidzamufundisha amuri na malagizo here Bwana Mulungu wangu arizhonilagiza, ili kwamba mugathuwe kahi za its'i muriyo hehi na kuyangira na kuihala. Gagwireni na mugathuwe, kwani vivi vindanyesa hekima yenu na ufahamu wenu kwa ao at'u a mataifa. At'u a mataifa mandiosikira kuhusu amuri zizi zosi mandaamba, ujeri wenye taifa riri bomu ni ra at'u a hekima na ufahamu. Kwani taifa hiro bomu ririro na Mulungu ariye hehi naro, here Bwana Mulungu wehu arizho hehi nasi kila fumwihaho? Na ni taifa ringine hiro bomu ririro na amuri na malagizo ga hachi, here sheria zino zosi nimup'azo ninwi vino rero? Ela dzimanyirireni na mudzitsundze zho, mukadzagasahau go maut'u murigogaona na matso genu, hedu mukagaricha gakambola mioyoni mwenu siku zosi za maisha genu. Gafundisheni ana enu na adzukulu enu. Kumbukirani siku iryahu murihorungarara mbere za Bwana Mulungu wenu ko Horebu, Bwana arihonamba, akundzumanye o at'u mbere zangu, manisirikize zho nindizhonena, kwamba madzifundze kuniogoha wakathi wosi mundiwoishi kahi za its'i, na madime kuafundisha ana ao nao. Mwakudza hehi na mukirungarara its'i za murima uriwokala unabiririka moho wa kufika mulunguni, na were udzaziywa ni maingu mairu na kiza kinji. Bai Bwana akinena nanwi kula kahi ya wo moho, mukisikira ananena kwa sauthi, ela k'amuonere umbo rorosi bule. Akimumanyisha kilaganeche, yani amuri 10 arizomulagiza muzigwire, na kuzandhika dzulu za vihande viri zha mawe. Wakathi uwo Bwana akinilagiza nimufundishe amuri na malagizo, ili mugagwire kahi za its'i muriyo hehi na kuvuka muho wa Jorodani mukaihale. At'u manakanywa masiabudu vizuka. Kwa kukala k'amuonere umbo rorosi yo siku Bwana arihonena nanwi kula kahikahi za moho wa ko Horebu, dzimanyirireni sana, sere mukadzanonga kwa kudzitengezera vizuka zha kutsonga, hedu kizuka cha umbo rorosi, kala ra muche hedu mulume, ra nyama yoyosi ariye dhuniani, hedu ra kanyama ka mahaha, nyama yoyosi ahambalaye dzulu za its'i, hedu samaki yoyosi ariye madzini. Kidza mulolaho dzulu na kuona dzuwa na mwezi na nyenyezi na vit'u zhosi zha mulunguni, musishawishike mukaviabudu na kuvihumikira. Vit'u vivi zhalazhwa ni Bwana Mulungu wenu kuap'a at'u osi dhuniani. Ela ni ninwi Bwana wamwamboza kula Misiri, kula kahi za mateso makali, ili mukale at'ue, here murizho vivi rero. Kwa ut'u wenu, Bwana akinitsukirirwa na akiapa kukala sindaivuka Jorodani na kwangira yo its'i mbidzo Bwana Mulungu wenu amup'ayo ikale yenu. Mimi sindaivuka bule Jorodani, nindafa kahi za its'i ii, ela ninwi mundavuka mukaihale yo its'i mbidzo. Bai dzimanyirireni, musikisahau cho kilagane cha Bwana Mulungu wenu arichochika nanwi. Musidzitengezere kizuka cha umbo ra kit'u chochosi murichokahazwa ni Bwana Mulungu wenu, kwa kukala Bwana Mulungu wenu ni moho wochao tsetsetse, na ni Mulungu mwenye wivu. Mundihokala mudzakala kahi za yo its'i kwa siku nyinji, na kujaliwa kupata ana na adzukulu, musidzanonge kwa kutengeza kizuka cha kutsonga cha aina yoyosi. Uu ni uthiriri mbere za Bwana Mulungu wenu, nanwi mundamuhendya atsukirwe. Vivi rero, ninaiha mulungu na its'i vikale mashahidhi dzulu zenu, kukala mundangamika haraka kahi za yo its'i muvukayo Jorodani kwenda ihala ikale yenu. Kuko k'amundaishi kwa muda mure bule, ela ujeri wenye mundangamizwa. Bwana andamutsamusa kure naye kahi za mataifa, na kahi za mataifa gago mundikohirikwa mundasala achache. Kuko mundaiabudu milungu ya kutengezwa ni anadamu, ya kutengezwa na mihi na mawe, milungu iriyo k'ayona hedu kusikira, hedu kurya, hedu kunusa. Ela kuko mukimumala Bwana Mulungu wenu kwa moyo wenu wosi na roho yenu yosi, mundamona. Mundokala kahi za thabu na kupatwa ni maut'u gaga gosi, mwisho mundamuuyira Bwana Mulungu wenu na kumusikiza. Kwa kukala Bwana Mulungu wenu ni Mulungu wa mbazi, iye k'andamutsuha, hedu kumwanonga-nonga, hedu kukisahau cho kilagane arichoaapira akare enu. Mstari wa 32. Bwana nde Mulungu wa jeri. Vikara uzani dzulu za ho kapindi kabila ninwi k'amudzazhalwa, hangu yo siku Mulungu arihomuumba mudamu dhuniani. Uzani kahi za urumwengu wosi, kala kwakala na ut'u ubomu dza uu, hedu kusikirwa kukala wahendeka. Vidze kuna at'u angine mariosikira sauthi ya Mulungu inanena kula mohoni, here ninwi murizhoisikira, na makikala moyo? Vidze kuna wakathi ambao Bwana Mulungu wenu wakwenda hatha taifa kula kahi za taifa ringine, kwa kuhumira majezo, miv̱ano, maut'u ga kwangalaza, viha, nguvu nyinji, wadimi mubomu, hedu maut'u mabomu ga kwagosha, here viryahu arizhomuhendera ko Misiri kuno munalola? Bwana wamwanyesa maut'u gaga, ili mumanye kukala iye ni Mulungu, na k'ahana mungine isihokala iye. Iye wamuhendya muisikire sauthiye kulaa mulunguni, ili amufundishe. Haha dhuniani, iye wamuhendya muone mohowe mubomu, nanwi mukisikira manenoge kula mo mohoni. Kwani kukala wahendza akare enu, akimutsagula ninwi na kwa nguvuze akimwamboza Misiri. Akigainga mataifa mangine mabomu na genye nguvu kuriko ninwi, akimwangiza kahi za its'i yao, akimup'a yo its'i ikale yenu hatha vivi. Kwa vizho, manyani vivi rero na mukumbukire kukala Bwana ni Mulungu ko mulunguni na haha dhuniani, k'akuna mungine. Gwirani sheriaze na amurize nimup'azo vivi rero, ili mulokerwe ninwi na ana enu bada ya ninwi, na kwamba mudime kuishi siku nyinji kahi za its'i mupewayo ni Bwana Mulungu wenu siku zosi. Midzi ya chimbiriro ya mwambolero wa dzuwa. Bai Musa akithenga midzi mihahu mwambolero wa dzuwa Jorodani, ili mut'u yeyosi akalaga mut'u kwa bahathi mbii, hasihokala na udhu naye, adime kuchimbirira mumwenga waho, akathizhe rohoye. Midzi iyo were ni mudzi wa Bezeri, ko nyika ya tambarare, kwa ut'u wa mbari ya Rubeni, mudzi wa Ramothi kahi za its'i ya Gileadi, kwa ut'u wa mbari ya Gadi, mudzi wa Golani kahi za its'i ya Bashani, kwa ut'u wa mbari ya Manase. Ii ndo sheria ariyo Musa waap'a Aiziraeli. Gaga ndo malagizo, amuri na sheria arizo Musa waap'a Aiziraeli marihombola Misiri. Musa wahenda vizho marihokala det'eni hehi na Beth'i-Peori, mwambolero wa dzuwa wa Jorodani, kahi za its'i ya Sihoni, muthawali wa Aamori. Sihoni wathawala kula Heshiboni, na wapigwa ni Musa na Aiziraeli marihombola Misiri. Aiziraeli makiihala yo its'i ya Sihoni na its'i ya Oji, muthawali wa Bashani. Ao athawali airi a Aamori mathawala ko mwambolero wa dzuwa wa Jorodani. Its'i ii yaandza kula Aroeri, k'anda-k'anda ya det'e ra Arinoni, kwenda hatha murima wa Sirioni, yani murima wa Herimoni, hamwenga na sehemu yosi ya Araba ko mwambolero wa dzuwa wa Jorodani, kwenda hatha bahari ya Munyu, its'i ya murima wa Pisiga. Ni hayo tu.